Талуння лун вылӧ усьӧ тулысся равноденствие. Важ каддэзсянь уна йӧз особӧя почитайтӧны да радейтӧны эта лунсӧ. Лыддьӧны, мый эта лунӧ чулалӧ природалӧн ассяма явленнё. Эта лунӧ шонді вуджӧ кымӧрлісь экваторсӧ. Му шар бергалӧ ас ось гӧгӧр и ӧтдруг мунӧ шонді гӧгӧр. Лун ровняйтчӧ ойкӧт. Важ каддэзсянь лыддиссьӧ, мый эта лунсянь вились чужӧ, саймӧ гӧгӧрись ва. Пондӧ содны лун да чинны ойся кад. Эта лун йылісь баитлісӧ: тулысся шондіыс локтіс и миян ӧшыннэзӧдз. Локтӧны ыбшаррез. Примечайтлісӧ: ежели кымӧроккез вылынӧсь да чожа уйӧны, одзлань лоас бур погоддя. Ежели луныс мича, гожумыс лоас шоныт, ежели луныс кымӧра, гожумыс лоас зэра. Народнӧй календарын талуння луныс пасйӧм кыдз Василийлӧн лун. Лыддисӧ, мый эта лунсянь тулыс локтӧ. Крышаэзсянь гажана тёпалӧ, тӧв кольлалӧ. Ежели эта лунӧ бура тёпалӧ, бура шогмас лён да пытш. Ежели рыт кежӧ погоддя лоас кӧдзыт да кымӧра, одзлань кынтас. Баитлісӧ: ежели крыша вылісь лым гыжнитас-лэдзчас, то эта греххез сьӧкытӧсь му вылӧ усисӧ.